Lailatul Qadr a niya, na tamundu gabitiala tanu lun na yamaytu na ngintu su Lailatul Qadr na gailay atawa ka dili. Su Lailatul Qadr na tanudan tanu ka niya ped yamaytu na entu ma sa kina-interpret lun antu. Lailatul Qadr a niya na dikena inan sekanin gailay. Nggay den niya kadtalu ni Aba Yazid: Wa innaha alamatun tulhiquhu, wa innaha alamatun tuntabiquhu. Aden tigin manga tanda nin na yamaytu na pedtundug, aden manem tanda sa endaw den i kinauma nin atawa i tinumulun su Lailatul Qadr. Niya manem kadtalu ni Imam Az-Zahiri, tigin aden timpu a temulun su Lailatul Qadr sa apia satiman a tanda nin na da mailay nengka, da man sa kipa. Taman sa nanggula intu kanu timpu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lailatul Qadr, na paganay lu na min-interpret su manga lukes tanu. Niya nilan kadtalu na maya, Lailatul Qadr ba nan kun na gailay namba. Sa niya ta kun gailay na mana buntal a mama, masigay abenal, gemanat sa ulu taman sa ay na masigay. Na mana masigay tanan. Na amay kun ka mailay intu ba, ka matabu i penggedam ta na bui seta tiga basa. Pangeni ta kun ka pedtaliman. Bali aden kun ba dua atiwalay ba. Gunani lan ba mamasugat ta ginawa i kapasangan abenal su uyag-uyag ilan na da pun wata nilan, na tigin duta pan di kapasangan na aden na wata ta. Ugaid tigin na kagina ka umay Ramadan a niya na golden opportunities. Bulawan inia a timpu sa lekita. Makin ndiaga ta sa uman magabi na Ramadan ka ndiagan ta pamay pedtalun anan a Lailatul Qadr ka endu masalin-salin pan i uyag-uyag. Guna ba kun si kuan a yamaytu na pendiaga silan lu sa matila ka beliu silan sa walay ka banigurado. Guna ba kun su yamaytu na isa magabi gaid a, kena inan hadis a, na dikena bun Qur'an a, dikena kadtalu na kuan ka kadtalu nu manga matua. Uway, kapakay bun a di yamaytu na taman sa di man intu kapalitian. Ugaid a yamaytu na ipeg-interpret mun kagina sampay saguna aden pun bagitikad, aden pun pedtindeg u niya may tu ba. Guna su kuan a kun ba na gailay kun sa masigay su babay. Ugaid a kaluma nin anan na sabap mambu sa nakapila gay a pendiaga den na di mpakatulug ka tinulatu, uway kena ni pedtalun ku it. Petulatul nani. Guna kun petulatul, guna pun ba kun su Lailatul Qadr, pinukaw nin, tigin gedam ka mister ka niya den tigin su bagangapan ta. Tigin ndua ka den san. Tigin bagu aku ndua na kagina taluti man tigin i dua na satiman i bagenggay ku sa leka. Yunani lekanan. Tig u kaluma nin a mama pentulatul na pamagut ni ngatan nin ba kun su kaluma nin. Tigin indua nengka pan i kasla i tangila nengka ka su di ka gaid makatuntay entu pembitiala ta kagina garangun na taun pagubeta den. Guna ba kun pedtalima, tigin gasla pan i tangila, nakauma kun sa mana bagiang su tangila nu babay. Na tigin gedam ka mister ka niya pamba ka migkasla pan i tangila ku a. Na tigin niya indua nengka san tigin yamaytu na, di may, paganay lu na tigin indua nengka san i kaaden nengka na ped pan a tangila ka endu pegkadakel pan i tangila nengka ka di ka gaid makakineg. Na guna kun ba yamaytu na matuman su dua na abugu tangila nin na mitangila pun. Niya mana migkadakel, napenu na tangila. Tigin gedam ka ka nginia ka napataku na tangila sa aku idua nengka niya. Na tigin indua nengka san i maawa i tangila anan. Na guna manem kun ipendua i maawa su tangila, abugu andang a tangila nin na naawa. Na tigin niya pamba ka abugu andang a tangila ku naawa. Tigin indua nengka i mbalingan i tangila anan. Na guna maku sukana ka sa Allah makakua ta sa satiman a mapia. Ugaid a kena intu benal. Lailatul Qadr, na upama bu tigin ka benal a mailay na nalugi-lugi aku ka da ku pegkailay kun su Lailatul Qadr. Niya pedtalun a Lailatul Qadr na isa sekanin a magabi a barakat. Magabi a barakat, ngin i pedtalun a magabi a barakat? Dikena magabi a barakat i may aden mana banata na banguni magabi a maya, ku ka banguni barakat. Dikena barakat inan. Dikena anan a, amayka temulun su Lailatul Qadr ka matabu i aden galbekan ka a mapia, na niya man i nipasad, migkumit su Allah, mibpasad sekanin, aden samba wa'd, aden muqabilin. Tembu pan ka su Allah ka ebpasad, na linabit nin sa Suratul Ali Imran, sa kinadtalu nin sa, "Innaka la tukhliful mi'ad." Sipat u Allahu Ta'ala i yamaytu na di sekanin pegbelis amayka ebpasad sekanin. Uway, bali amayka ilain ta, na niya commitment u Allah amayka matabu i simba nengka sia ba. Niya ba yamaytu na bitiala nu manga ulama, faqad akhfa Allahu dzalikal lail atau tilkal laila li'anna fihi kanzun jalil, kagina inisulen u Allahu kanu i kapedtulun nin kagina sangkup abenal na dalem samba i deposito a masla. Aden samba bulawan na gilang gumilang, apabila ka makua nengka na seka den i taw a yamaytu na nakakua sa bahagian a mapia. Ngi sabap nin, pidtalu nu Allahu Ta'ala, mas mapia kanu ibadah, nanggalbek nengka a mapia, salakaw kanu ulan-ulan nu Ramadan, sa sia matabu sa ika, yamaytu na magabi a temulun su Lailatul Qadr, na amayka matalu bu lu ba, na su ibadah nu taw, su galbek u taw a mapia, sa dalem a naka 1000 ulan, sia kanu salakaw kanu ulan-ulan nu Ramadan, na mas mapia intu ba i nanggalbek nengka. Kena niya nin mana i da bali nu naka 1000 ulan antu, ugaid na mana ka sa naka-jackpot ka, natabuan nengka su yamaytu na magabi, asta ka magabi bu manem, na yamaytu na gemanat bu sekanin sa endaw den i kasedep a senang, taman sa di pan semebang i fajar, na masu maana nu kadtalu nu Allah, salamun hiya hatta matla'il fajr. Entu ba a magabi na sagia hatara, malilintad, tembu aden pan minin, aden pan isa a yamaytu na alim a midtalu sa tigin niya maana na salamun hiya hatta matla'il fajr, na apia kun su laun nu kayu a gaulug, na amayka mauma su katulun nu Ramadan na di temalu sabap kanu entu ba timpu. Entu ba iyamaitu na tamana ka sagi hataranin kun entu ba a magabi. Na sabap santu ba na ngintu ka iyamaitu na initulun nu Allahu Ta'ala su Lailatul Qadr. Su Lailatul Qadr na aden isa timpu a nakauma su Jibril lu kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa pinanudtul nin i aden kun kanu manga nauna a taw i iyamaitu na su ibadah nin, di taw den labiten, basta na tinggal sa su simba nin, sakataw bu a mama a dikena Nabi ka abdun saleh. Na su ibadah nin a nakadeposito nin lu kanu Allahu Ta'ala na niya nin value na 1000 lagun na simba nu umat ni Muhammad na di pan makaatu. Guna su maitu ba na nalabit siya kanu kitab i Ahmad bin Nisaburi kanu kitab nin a Asbabun Nuzulil Qur'an, linabit nin lu ba i migkuyakuya su lu nu Rasulullah taman sa nailay ni Abu Bakar endu si Umar. Na inidsa nilan, ma yubkika ya Rasulullah? Ngin i sabap nin ka nakauliang ka, entain i nakauliang sa leka? Tig nin, nazalani Jibril anifan. Nakatekaw tig nin nakauma si Jibril a pinanudtul nin su isa a mama a kaum u manga Israil. Entu ba a mama na dikena Nabi sekanin ka abdun saleh. Nakauma i pangkatan a simba nin kanu Allah sa su 1000 ulan a simba tanu, in equivalent of 83 years and 4 months, na mas madakel i pahala nakua nin. Na kuinta ka ba i u seka, kanu i kinambalik-Islam nengka, tig i Tablawi. Tabia bun ka sakali ta den mambu nakambalik-Islam a 30 years ta den. Na panun u matay ka sa da pan makauma sa 60 i umul nengka? Da makagaw sa kapaidu a ba na 30 lagun pan i simba nengka. Na entu ba i simba nengka ba antu na da pan masigul purified. Ngintu da den manga budseng nin? Ugaid a tembu anan aden fursa zahabiyah. Inenggay sa lekanu Allahu Ta'ala ka inuliangan ni Rasulullah i kinatulun na iyamaitu na niya ba a magabi. Taman sa isa menem a iyamaitu na da matana nakatulun su Jibril alaihis salatu wassalam na pananggit nin su Suratul Qadr. Na pananggit nin, nan pan ba na pananggit nin su Suratul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Saben-sabenal tig u Allah, Muhammad, na initulun nami su Qur'an siya natabu kanu namba a magabi pembedtuan sa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairum min, wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Ilay ka i iyamaitu na tembu pan ka aden san sa Qur'an tig a balagha at-tikraru taukidi. Niya pedtalun a tikraru taukidi na pidsalumanan sa satiman bu a lafz, satiman bu a words, saka-grammar bu. Mana kinatalu nin sa wa ma adraka ma Lailatul Qadr, na tanda sa aden importante a dait a pedtuntayan lu ba kanu entu ba a ayatan. Kena niya nin mana i da i importante nu ped, ugaid na aden lu iyamaitu na logic. Amayka di nengka kasabutan na iyamaitu na taman sa taman na di nengka den kasabutan. Kinatalu nin sa wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Muhammad, tig nin, na ngin i sabut nengka? Ngin i tuntay nengka? Ngin i nauma na pamikiran nengka lun i pedtalun ba a niya Lailatul Qadr? Dikena niya nin mana i bagumbalan sa puzzle su Nabi Muhammad. Ugaid a ipapedsabut nin sa lekanin, i-mindset nin, itagu nin sa ginawa, endu pakasabutan nin kanu manga umat nin, ka aden iyamaitu na barapantag, iyamaitu na kalinian u Allahu Ta'ala a ma-deliver u Muhammad siya kanu manga sekitanu manga umat nin. Lailatul Qadr, entu ba san ba i jawab, entu ba i sumpat nin. Tig nin, su magabi ba a nan ka matabu su ibadah nu manga umat nengka, gemanat den sa leka taman sa mauli den sa langun na iyamaitu na taw a Muslim, ka matabu i aden galebek nin lu ba a mapia, na khairum min alfi syahr, na niya tinumu kanu 1000 ulan ba antu a nalabit a nauliangan nengka i pahala nin amayka matabu su ibadah nengka lu ba. Tembu natalu nu Rasulullah nakaukit kani Abi Hurairah a napanudtul sa Sahihul Bukhari wa Muslim. Tig nin, "Wa man hurimaha faqad hurimal khaira kullu." Apia entain kun i taw a iyamaitu na di nin katabuan su katulu nu Lailatul Qadr, timbang a taman a umul nin na da pamun makakua sa mapia. Timbang a taman a umul nin na da pamun nakua nin a mapia. Enduken? Niya man galebeken san ba sa Lailatul Qadr, ba kena pedsatur, na dikena pendama, na dikena inam pedsugal ka mapia gantu kapia patukana magan a tua, iyamaitu na ipamanta tu, dikena. Niya man a galebekan san ba kagina, mbalinganan tanu sa paidu, maana na Lailatul Qadr, takdirul ajal. Bamagumunun u Allahu Ta'ala entain i matay sa temundug a niya. Tembu napanudtul, aden napanudtul ni Imam As-Shinqiti lu kanu kitab nin, sa tig nin, pabila kun ka tumulun su Lailatul Qadr, sa kinatalu nin sa iyamaitu na amayka tumulun su Lailatul Qadr, na aden wa innaka latarar rajul yulad, aden tig nin mama a mbatan. Tukbem niya ba tuqta'ul ajal. Endaw den tig nin i kambata kanu mama udi na su babay, taman sa kalendu i umul nin, taman sa iyamaitu na makagkaluma, taman sa mbabata, wa innahu kharaja ismihi min diwanil mauta, dikena kanu entu ba a mama na linamyu den i ngala nin lu sa kanu iyamaitu na mamamatay. Niya nin mana, pimbata sekanin, nakasulat kanu endaw i kinambata lun, kagina takdir a lima timan. Dikena bu su di ta kalinian niya, pigkadakel i oras. Na lima ka iyamaitu na lima ka tadarruj, lima ka step i kinaukul u Allahu Ta'ala sa uyag-uyag a manusia. Paganay a kinaukul lun na unan-una na da pan mabaluy i langit endu lupa, da pan inaden u Allahu Ta'ala. Niya nin kauget na 500 lagun. Su Aras u Allahu Ta'ala lubas kanin na siya pan sa pulu na ig peg-iyamaitu na penggantung-gantung, na inukul nin den i ngin i mambabetad i Tablawi, ngin i mambabetad u manga babay, su manga mama, ngin i mambabetad i ku, inukul nin kanu entu ba a lagun. Na 500 lagun igap entu pan na naaden su langit. Temundug lun, guna den su iyamaitu na maaden su langit, ikadua ka step. Awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam. Niya den pagan-paganay a inaden u Allahu Ta'ala. Sa niya nin pageletan sa langit endu lupa endu su Aras na 50 lagun, na niya menem inaden u Allahu Ta'ala su pinsil. Endaw i kinaaden nin kanu pinsil, tig nin, ya qalam uktub. Qala madha aktub? Hay, tig nin, pinsil, sulat ka. Kadnan ku, tig u pinsil, ngin i isulat ku? Tig nin, uktub maqadira kulla shay'in ila qiyamis sa'ah. Isulat nengka, tig nin, i mambabetad u langun nu inaden ku taman sa kabangkit a dunya. Na ya mana ikadua antu a kariniolon, inumbayaman ni first time antu. Temundug, na amayka makabetad den su mama udi na su babay lu kanu rahim, lu kanu wawatan ni ina nin, na enda i kauma nin sa 40 gay. Na ya maytu na sugun nu Allah su Jibril, sa tig nin, ibetad nengka lu i ajal nin, ngin i kauget nin lu sa dunya ba i nia taw. Ibetad nengka u ngin ngana rizki nin. Ibetad nengka lu ngin tay di magaluman nin, ibetad nengka lu ngin i katamanan nin, makaposisyon, madimut, na ya maytu na ibetad nengka lu. Amayka mauma su Laylatul Qadr, nia pakabaluba nin antu ba na pendua ka. Al-qadru la yaruddu illa bid-du'a, basta inukul u Allah na di nan magaga. Ped kanu inukul nin na su umul nengka. Ugayd a gagaga i nan sa nia pakagaga lun na dua. Mana bun budgeting sia sa municipal, ka munisipyo na pembudget. Tig nin, nia ba i annual budget tanu, nia ba i na para sa calamity. Na amayka matidtu su kamal a di nin maytu pariun, ya tabia na mauma pan su calamity antu a binadgetan. Ugayd na gapakay amayka mauma sa lekanin a proposal, sa tig nin, pepropose aku, Mayor, ka aden enda i ta pembudgetan ka yna da pan calamity, magidsan i man-made endu natural, na sembian nin sia taman, panika sambian bun sa temundug ka, na di kena ta i pamulagid su Allah, na maytu man ba i katatadbiri. Tig nin, nia ba mama i na di den makauma sa Ramadan antu, guna ka pendua, mipropose ka, ya Allah, Allahumma tawwil umurana, wa nawwir qulubana, wa sahhih ajsadana. Kadnan ku, pakalendu ka pan i umul ku sia endu sa barakat, pakapia ka su lawas ku, endu suti ka su atay ku. Inidsa nu Aisha radiyallahu anha: Ya Rasulullah, amayka matabu i ya maytu na katulun nu Laylatul Qadr, ka endua aku, ngin i induan ku? Nia ka indua, tig u Rasulullah, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa, fa'fu anni. Hu Kadnan ku, na kagina seka na kalinian nengka su mamasinsia, na pasinsia aku nengka, ka endu aku makapamasinsia kanu pagidsan ku manusia. Kagina nia ba i pinakadabes a ulipen nu Allah, na su taw a masinsia, kabibiag pun sekanin na garanti den kasurgan nin. Basta nia nengka tabiat a manusia, kagina di nan magaga man, kuana akhbaj, i di makambalawag i pamikilan nengka sa pagidsan nengka manusia. Ugayd di kena man sa kapembalawag nengka ba a i nanggiten sa mayataman a kambubu katulan ka, di kena man i taw a Muslim. Ka Muslim a taw na temalima, qabilun, yawana, lit-ta'dil. Temalima sa amayka agilan na taliman nin. Di kena amayka inagilan tig nin tayn kabasan. Lu ka nakapasad. Allahu Akbar. Ibagi Japon endu nakapasad. Ta'dilan kami. Nia ba i na nia i, tig nin, lu ka nakapasad. Allahu Akbar. Dili ni bagi sa kapakapasad ka kinandukan. Di kena man ya pedtalun a ulama, si Abdullah ibni Mas'ud den nia katalu. Laysal alimu bi kathratir riwayah wa innamal alimu bi kathratil khashyah. Di kena man ya pedtalun a ulama i mintatambak i diploma nin. Di kena musuki uga MC antu isulat ta pun i educational attainment. Di kena i nan importanti. Ka apia ngin kadakel a diploma, u aden bu lun sa university, aden bu lun sa udtuan a dakatagan nin, ya tabia na amayka aden gilek nengka sa Allah. Di kena, tig nin, ya basihan a kapegkaulama i madakel i nabatia nengka hadis, nalangag nengka. Maya na u baya Sahihul Bukhari bu a labi sa 14,000 ala ngaku i nan. Di kena antu i consider ulama, tig i Abdullah ibni Mas'ud. Ka nia ulama na entayn i aden gilek nin kanu Allahu ta'ala. Ugayd a pangagi ka kagina su kapangagi na supplement a kadsabapan na kagkabagel a gilek nengka kanu Allahu ta'ala. Kagina ka entu ba, na antu ba i maana na pedtalun antu a qadr, na bagukul su Allah, na endua tanu, pangenin tanu i matabu tanu su katulun nu Laylatul Qadr, ka endu tanu makapropose. Ka upama ka nia ta ganggula i manga maya ba i sumimpit a riziki ta i, na pangenin ta pan sa Allah i umanan nin, ka endu malu pegkaluag-luag pan. Amin. Uway. Allahumma amin. Upama mengka nia ta ukul i sakit ta ba a nia a miuget den a benal, jambi. Aden paidu-paidu ta. Peguget den pan, jambi, masu di aku makagaga, jambi. Induan nengka ba i nia sa Allah. Salta na unuti ka. Kagina amengka endua ka bu mana mambu ngin katalu nu Ali bin Abi Talib. Al-ghafilu huwa alladhi tamanna ala Allahil amani. Nia man, tig nin, pedtalun a taw a mapaw ka bangangani, da mun pedsagela, tig nin. Nia ba ka makakan aku sa litson. Ugayd da bun galbek nin a makakua sa kulta pamasa nia sa litson, na da man man u manga maytu. Kagina si Umar na nia nin katalu, i'lam annas sama'a la tumtiru dhahaba wala fiddah. Sabuti nu i langit ba a nia, na apia ngin kandua nengka, amengka di nengka enggelebeken, na di nan bagulan sa bulawan endu pilak, ka ig bun i bagulan nan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.